ཡ་ལགས་སོ། ད་ནཱ་ལས་མར་དཔལ་འབྲུག་པ་རིན་པོ་ཆེ་སྐྱབས་མགོན་གོང་མ་ངག་དབང་རྣམ་རྒྱལ་གྱི་ད་རྣམ་ཐར་བཤད་པའི་གི་ནང་གསེས་ལུ་ཏེ་ཐོག་མར་དགེ་བ། བར་དུ་དགེ་བ། ཐ་མ་དགེ་བ་ཟེར་ཏེ་གསུམ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི། ད་དེ་ཡོད་པའི་གི་ནང་ལས་ཏེ་ཐོག་མ་དགེ་བ་གླེང་གཞི་འཁྲུངས་རབས་ཀྱི་རིམ་པ་འདི་ལུ་ཏེ་ད་གཉིས། རིང་གི་གླེང་གཞི་དང་དེ་ལས་བར་གྱི་གླེང་གཞི་ཟེར་ཏེ་བར་མའི་གི་གླེང་གཞི་ཟེར་གཉིས་ཡོད་ལགས། ད་དེ་ཞུ་ཚར་ཡི། ད་ནཱ་ལས་མར་ད་ངོ་མ་ཏེ་ད་བར་དུ་དགེ་བ་སྐྱབས་མགོན་ཆོས་ཀྱི་རྒྱལ་པོ་ངག་དབང་རྣམ་རྒྱལ་ཁོ་རའི་གི་རྣམ་ཐར་ངོ་མ་འདི་ཏེ་དེ་ཚེ་ང་གིས་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ར་ད་རྩ་བའི་བླ་མ་བཀའ་དྲིན་ཅན་ཏེ་དྲིན་ཅན་དགེ་འདུན་རིན་ཆེན་གྱིས་མཛད་བཞག་པའི་རྣམ་ཐར་རྒྱ་མཚོའི་སྙིང་པོ་གི་སྟེང་ལས་མར་སྦེ་ཞུ་དོ་ལགས། ད་ཆོས་སྤྱོད་གཙང་པའི་ལྷ་ཡི་གདུང་རབས་ལས། སྙིང་པོའི་སྲས་ཆེན་གཉིས་པ་ལུང་བསྟན་པ། སྤྱན་རས་གཟིགས་དབང་ཕྱུག་གི་སྤྲུལ་པའི་སྐུ། ངག་དབང་རྣམ་པར་རྒྱལ་གྱི་ཞབས་ལ་འདུད་ཟེར། དེ་ལས་ད་ཆོས་སྤྱོད་ཀྱི་བཤད་པ་འདི་མར་འོག་ལས་མར་པ་ཏེ་འོག་ལས་འགྲེལ་བཤད་འདི་ཚུ་འདུག་ལགས། འབྲུག་པའི་གདུང་རབས་ཤར་རི་མཐོན་པོའི་རྩེར། པདྨ་དཀར་པོ་ཉིན་མོ་བྱེད་པའི་གཟུགས། གསར་དུ་འཆར་བའི་རྒྱལ་མཚན་ལྷ་ཡི་རྔ། དེ་གི་གདུང་ལ་དགའ་བས་མཉེས་པར་བགྱི་ཟེར་ཏེ་ཁོ་ར་པ་ཏེ་ང་བཅས་ར་དཔལ་འབྲུག་པ་རིན་པོ་ཆེ་ངག་དབང་རྣམ་རྒྱལ་ཁོ་རའི་གི་རྣམ་ཐར་གསོལ་འདེབས་ཏེ་ད་གདུང་ཡི་ང་རོ་ཟེར་མི་ནང་ལུ་ཡང་ཏེ་ག་དེ་སྦེ་གསུངས་ཏེ་གི་འདུག་ཟེར་བ་ཅིན་ ཏེ་རྒྱལ་བའི་སྙིང་རྗེའི་ཐིག་ལེ་སྤྱན་རས་གཟིགས། ཞིང་ཁམས་རྒྱ་མཚོར་སྤྲུལ་བའི་ཟློས་གར་བསྒྱུར། སངས་རྒྱས་ཀུན་གྱི་མཐུ་སྟོབས་ནུས་པའི་གཏེར། བདུད་འཇོམས་རྡོ་རྗེའི་ཞབས་ལ་གསོལ་བ་འདེབས་ཟེར་ད་ཨ་ནི་སྦེ་ཏེ་གསུངས་ཏེ་འདུག་ལགས། དེ་གིས་མ་ཚད་པར་ཏེ་ད་ང་བཅས་ར་དཔལ་ལྡན་འབྲུག་པའི་གདུང་གི་ཁྲི་ཤིང་རྩེར། མི་ཕམ་པདྨ་དཀར་པོ་གཟུགས་གསར་པ། ངོ་མཚར་ལྟས་དང་བཅས་ཏེ་གངས་ཅན་དུ། སྤྲུལ་པའི་སྒྱུ་མར་བཟུང་ལ་གསོལ་བ་འདེབས་ཟེར་ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ད་སྤྱིར་བཏང་གི་ཡར་ལས་མར་ཏེ་ཆ་མཉམ་ར་ཞུ་ཚར་ཡི། ཏེ་ད་ལོག་ཅི་ལོག་ཅི་ཞུ་བ་ཅིན་ཏེ་ད་ལོག་ཅི་ར་སླབ་མི་ནང་དུ་ཨིན་རུང་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་གཙང་པ་རྒྱ་རས་ཀྱི་ཏེ་གདུང་རབས་འདི་ལུ་ཏེ་ནཱ་ལས་མར་རིམ་པ་བཞིན་དུ་སྦེ་འབད་ཞུ་ལོ། ཏེ་ད་ཧེ་མ་ཆོས་རྗེ་གཙང་པ་རྒྱ་རས་ཁོ་ར་ཞལ་བཞུགས་པའི་གི་སྐབས་ལས་ར་ཏེ་ཉིནམ་ཅིག་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་ཡར་ར་ལུང་ལུ་དེ་ལས་ཏེ་ཁོ་རའི་གི་སློབ་མ་འདི་ཚུ་ལུ་ད་ ནངས་པ་འབདན་ཏེ་ཁྱེད་ཀྱིས་མཆོད་རྟེན་108་ཏེ་བཞེངས་ནི་སྨ་རེ་ཟེར་བཀའ་གནང་སྟེ་གི་ཏེ་ཁོ་རའི་གི་སློབ་མ་འདི་ཚུ་གིས་ཏེ་རབ་རུབ་བཏང་། ཏེ་ནངས་པ་མཆོད་རྟེན་བཞེངསམ་ད་ལུ་ཏེ་མཆོད་རྟེན་དགུ་བརྒལ་ཏེ་མ་པ་ལས་ར་བཞེངས་མ་ཚུགས་པའི་ཨིན་ཟེར་མས་པ་ལགས། ད་ཨ་ནི་སྦེ་བཞེངས་མ་ཚུགསཔ་ད་ལུ་ཏེ་ད་ངེ་གི་གདུང་རབས་འདི་ལུ་ཏེ་རྒྱ་གར་གྱི་གྲུབ་ཐོབ་80་ཏེ་འཇིགས་བྲལ་སེང་གེ་རྒྱལ་པོ་རི་དྭགས་མཚན་ཅན་དགུ་ཡི་གི་ཏེ་རྣམ་པ་ལུ་བྱོན་ཏེ་གི་སྦེ་ ཏེ་ད་འགྲོ་དོན་མཛད་ནི་ཨིན་པས་ཟེར། ད་རུང་ཏེ་ནངས་པ་ཡང་ཏེ་ཁྱེད་ཀྱིས་ག་དེམ་ཅིག་བཞེངས་ཚུགས་ཙམ་ཅིག་བཞེངས་ཟེརཝ་ད་ཏེ་ནངས་པ་ཏེ་ད་མཆོད་རྟེན་གསུམ་བརྒལ་ཏེ་མ་པ་ལས་མ་གྲུབ་པས་ཟེར། ད་ཨ་ནི་གི་སྐབས་ལུ་ཏེ་ད་རིགས་གསུམ་མགོན་པོ་གི་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་འབྲུག་པའི་གི་གདུང་འདི་ལུ་ཏེ་སླར་ཡང་ཏེ་འགྲོ་དོན་མཛད་པར་བྱོན་ནི་ཨིན་པས་ཟེར། ད་ཨ་ནི་འབད་ཞིནམ་ལས་ད་ཨ་ནི་གི་མཐའ་མ་ལུ་ཏེ་ད་ཁོ་བོ་རང་ལན་གཅིག་འོང་དགོཔ་འདུག་ཟེར། ཏེ་རྒྱལ་བའི་དབང་པོ་ཏེ་ཀུན་དགའ་དཔལ་འབྱོར་པའི་ཞལ་གྱིས་བྱོན་ནི་སྦེ་ཞལ་གྱིས་བཞེས་པ་ད་ལུ་ད་གཙང་པ་རྒྱ་རས་ཀྱི་ཏེ་གདུང་འདི་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ར་གདུང་དང་སྤྲུལ་པ་གཉིས་ཀ་ཡིན་པའི་གི་མུ་ཅིག་སྦེ། གདུང་ཡིན་ལ་སྤྲུལ་པ་མ་ཡིན་པའི་གི་མུ་ཅིག། སྤྲུལ་པ་ཡིན་ལ་གདུང་མ་ཡིན་པའི་གི་མུ་ཅིག། གདུང་དང་སྤྲུལ་པ་གཉིས་ཀ་མ་ཡིན་གྱི་མུ། གཉིས་ཀ་མ་ཡིན་པའི་གི་མུ་ཟེར་ད་མུ་བཞི་སྦེ་བཙུགསཔ་ད་ལུ། ཏེ་ད་གདུང་དང་སྤྲུལ་པ་གཉིས་ཀ་ཡིན་པའི་མུ་འདི་ཏེ་རྒྱལ་དབང་ཀུན་དགའ་དཔལ་འབྱོར་དང་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་ཆོས་རྗེ་འབྲུག་པ་རིན་པོ་ཆེ། ཏེ་ད་སྐྱབས་མགོན་ངག་དབང་རྣམ་རྒྱལ་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི། དེ་བཟུམ་སྦེ་ཏེ་ང་བཅས་ར་གདུང་ཡིན་ལ་སྤྲུལ་པ་མ་ཡིན་པ་འདི་ཏེ་ད་ཡབ་མི་ཕམ་བསྟན་པའི་ཉི་མ། དེ་བཟུམ་སྦེ་ཏེ་ང་བཅས་ར་ཡར་ལས་མར་ཏེ་ད་འབྲུག་པའི་གི་གདུང་རབས་ཏེ་ལེ་ཤ་ཅིག་བྱོན་ཡོདཔ་སྨོ་ལགས། ད་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་ཨིན་མས། ཏེ་སྤྲུལ་པ་ཡིན་ལ་གདུང་མ་ཡིན་པ་འདི་ཏེ་ཀུན་མཁྱེན་པདྨ་དཀར་པོ་སྦེ་བརྩི་དགོ་ལགས། ཏེ་གདུང་དང་སྤྲུལ་པ་གཉིས་ཀ་མ་ཡིན་པ་འདི་ཏེ་ད་མཁས་གྲུབ་ལྷ་དབང་བློ་གྲོས་ལྟ་བུ་སྦེ་ཏེ་ང་བཅས་ར་དེ་སྦེ་བརྩི་བཞག་པ་ཅིག་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི། ད་དེ་ལས་ད་ངག་དབང་རྣམ་རྒྱལ་ལུ་འཁྲུངས་པའི་གི་ཏེ་ལུང་བསྟན་ཏེ་ང་བཅས་ཁ་ཙ་ང་གིས་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ཨིན། ཏེ་ཀུན་མཁྱེན་རིན་པོ་ཆེ་པདྨ་དཀར་པོ་འདི་ཏེ་དགོངས་པ་རྫོགས་རིམ་ཁར་ལུ་དེ་ལས་ཏེ་གསོལཝ་བཏབ། ཏེ་ཡབ་བསྟན་པའི་ཉི་མ་གིས་ཏེ་བསྟན་པ་དང་སེམས་ཅན་གྱི་དོན་དག་ལུ་ཏེ་བཞུགས་དགོ་པའི་གསོལཝ་བཏབ་ད་ལུ་ཏེ་ད་འདུས་བྱས་མཐའ་བཞི་གི་ལས་མ་འདས་པའི་གི་ཚུལ་ཏེ་ད་བཀའ་སྩལ་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་ད་བཞུགས་གནས་ཞལ་གྱིས་མ་བཞེསཔ་ད་འོ་ན་ཏེ་ད་ཨིན་ཅི་མིན་ཅི་ར་ ཏེ་དགོངས་པ་ཆོས་ཀྱི་དབྱིངས་སུ་ཤེས་པ་ཅིན་ཏེ་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་འདི་ཚུ་འགྲོ་བ་གང་ལ་གང་འདུལ་གྱི་སྒོ་ནས་སྤྲུལ་པ་རྒྱུན་མི་འཆད་པ་སྦེ་བྱོན་དགོ་པས། དེ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་ཡང་སྲིད་ག་ཏེ་ཏེ་བྱོན་ན་ཟེར་ཞུཝ་ད་ལུ་ཏེ་ད་སྐྱེ་བ་གདུང་བརྒྱུད་རིན་པོ་ཆེ་རང་གི་ཏེ་ད་བུ་སྦེ་ཐོན་འོང་ཟེར། ཏེ་དེ་ནང་ལུ་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པའི་གི་རྒྱུ་ལས་ཀྱི་ད་ཁ་ཙ་ཞུ་མི་འདི་ར་ཨིན་ལགས། ཏེ་སྔོན་བྱོན་རྒྱལ་བ་ཀུན་གྱི་སྤྲུལ་པའི་གཞི། མ་བྱོན་རྒྱལ་བ་རྣམས་ཀྱི་འབྱུང་ཁུངས་པ། ད་ལྟའི་སྐྱོབ་པ་ད་ལྟ་ཨིན་མིན་པའི་ཆོས་ཀྱི་རྒྱལ་པོ་ཟེར། ད་ཨ་ནི་གི་ཏེ་ང་བཅས་དཔལ་འབྲུག་པ་རིན་པོ་ཆེ་ངག་དབང་རྣམ་རྒྱལ་ཏེ་ཁོ་ར་ལུང་བསྟན་པའི་གི་ཚིག་སྦེ་ཏེ་མཁས་པ་འདི་ཚུ་གིས་ཏེ་དེ་སྦེ་བརྩིཝ་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི། ཏེ་དེ་དང་ཅོག་ར་འཐདཔ་སྦེ་ར་ཏེ་ད་བཅོམ་ལྡན་སྙིང་རྗེ་མའི་གི་འགྲེལ་པ་ནང་ལུ་ཡང་ཏེ་ད་ཀུན་མཁྱེན་རིན་པོ་ཆེ་གིས་ཏེ་གསུངས་ཏེ་བཞག་པའི་གི་ལོ་རྒྱུས་ཡོད་ལགས། ད་དེ་ཚུ་ལུ་ཤུལ་ཤུལ་ལུ་ཐོན། ད་ཨ་ནི་སྦེ་འབདཝ་ད་ལུ་ད་ང་བཅས་ར་ད་སྐབས་སུ་བབ་པ་འདི་ཏེ་ང་བཅས་ར་གི་ཏེ་ད་མེ་ཏོག་གང་ལ་ཕོག་པའི་གི་ལྷ་སྐལ་ཏེ་དཔལ་འབྲུག་པ་རིན་པོ་ཆེ་ངག་དབང་རྣམ་རྒྱལ་གྱི་རྣམ་ཐར་འདི་མར་བཤད་ནི་ཨིན། ཏེ་ད་ཡར་ལས་མར་གདུང་དང་ཏེ་རིགས་ཀྱི་སྐོར་ལས་ཏེ་ཡར་གོང་ལས་མར་ཆོས་རྗེ་འགྲོ་བའི་མགོན་པོ་གཙང་པ་རྒྱ་རས་ཀྱི་སྐབས་ལས་བཤད་པའི་སྐབས་འདི་ཚུ་ལས་ཏེ་ད་གནམ་མེད་ས་མེད་ཀྱི་ཁྱད་པར་ག་ནི་ཡང་མེད་ཟེར་ཞུ་ནི། ད་དེ་ལས་འབྲུག་ཆེན་ངག་དབང་ཆོས་རྒྱལ་གྱི་སྲས་ཏེ་ང་བཅས་ལུ་ཆེ་ཆུང་གཉིས་ཡོད་ལགས་སྨོ་ལགས། ཏེ་ཡོངས་འཛིན་ངག་དབང་གྲགས་པ་དང་ཏེ་ཡོངས་འཛིན་ངག་གི་དབང་ཕྱུག་ཟེར། དེ་ལས་ཡོངས་འཛིན་ངག་གི་དབང་ཕྱུག་གི་སྲས་སུ་ལུ་ཏེ་མི་ཕམ་ཆོས་ཀྱི་རྒྱལ་པོ་ཟེར། ངག་དབང་ཆོས་རྒྱལ་ཁོ་རའི་གི་ཡང་སྲིད་ཨིན་ལགས། ཏེ་ངག་དབང་ཆོས་རྒྱལ་ཁོ་རའི་གི་ཡང་སྲིད་འདི་ཏེ་ཡོངས་འཛིན་ངག་གི་དབང་ཕྱུག་གི་སྲས་སྦེ་བྱོན། ཏེ་ཡོངས་འཛིན་ངག་གི་དབང་ཕྱུག་གི་སྲས་ལུ་ཏེ་ཡབ་ཧེ་རུ་ཀ་ཡབ་བསྟན་པའི་ཉི་མ་ཟེར་མི་འདི་ཏེ་འཁྲུངས་ཏེ་གི་སྦེ་ད་ཨ་ནི་ལས་སྦེ་ཏེ་ད་ང་བཅས་ཀྱི་དཔལ་འབྲུག་པ་རིན་པོ་ཆེ་ངག་དབང་རྣམ་རྒྱལ་ཏེ་ཀུན་མཁྱེན་པདྨ་དཀར་པོ་ཁོ་རའི་གི་ཏེ་སྐུ་དངོས་ཀྱི་ལུང་བསྟན་འདི་གིས་སྦེ་ཏེ་དེ་སྦེ་བྱོན་བྱོནམ་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི། ཏེ་དེ་དང་གཅིག་ཁར་ལུ་ད་ང་བཅས་ཀྱིས་ཏེ་ད་ཤེས་དགོཔ་ཅིག་ཏེ་རུང་འབྲུག་ཆེན་སྐུ་ཕྲེང་རིམ་བྱོན་འདི་ཚུ་ཡང་ཏེ་ད་འབྲུག་ཆེན་དང་པོ་ཏེ་རྒྱལ་དབང་དཔག་བསམ་དབང་པོ་ལས་འགོ་བཙུགས་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་ང་བཅས་ར་ཏེ་ད་ག་ཅི་ལོ་ཏེ་ཀུན་མཁྱེན་རིན་པོ་ཆེ་གི་ཡང་སྲིད་སྦེ་ར་ཏེ་ཁས་ལེན་དགོ་ཟེར་ཞུ་ནི། བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་འདི་ཚུ་གི་སྤྲུལ་པ་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ར་ཡར་བོད་ཀྱི་འབྲུག་པ་བཀའ་བརྒྱུད་འདི་ཚུ་གི་དོན་དག་ལུ་ཡར་གྱི་དོན་དག་མཛད་ནི་གི་དོན་དག་ལས་ཏེ་ད་འབྲུག་ཆེན་རིན་པོ་ཆེ་དཔག་བསམ་དབང་པོ་ལས་མར་འབྲུག་ཆེན་སྐུ་ཕྲེང་ཏེ་ད་ལྟོ་སྐུ་ཕྲེང་12པ་སྨོ་ལགས། ཚུན་ཚོད་བྱོན་ཏེ་གི་ཡོད། ང་བཅས་ར་ནཱ་ལྷོ་ནང་འདི་ཧེ་མ་ཆོས་རྗེ་འགྲོ་བའི་མགོན་པོ་གཙང་པ་རྒྱ་རས་ཀྱི་སྐབས་ལས་ར་ཏེ་ལུང་བསྟན་འདི་གིས་སྦེ་ཏེ་ད་རྟོགས་ལྡན་ཤཱཀྱ་ག་ཅི་ལོ་ཏེ་ཕ་ཇོ་འབྲུག་སྒོམ་ཞིག་པོ་ཁམས་ལས་ཡར་ཏེ་གཙང་པ་རྒྱ་རས་ཀྱི་མཚན་ཐོས་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་མཇལ་བར་འོང་མི་གི་སྐབས་ལུ་ཏེ་ད་ཆོས་རྗེ་འགྲོ་བའི་མགོན་པོ་གཙང་པ་རྒྱ་རས་དགོངས་པ་རྫོགས་རནམ་ད་ལུ་ཏེ་སངས་རྒྱས་དབོན་རས་ལུ་ཞལ་ཆེམས། ད་མ་འོངས་པ་ནང་ལུ་ཏེ་ཁྱོད་ཀྱི་སྐུ་མདུན་ལུ་ཏེ་ཁམས་ལས་ཡར་ཏེ་ཁམས་ཕྲུག་ལས་ཅན་ཅིག་ཐོན་འོང་ཟེར། ད་ཨ་ནི་ཏེ་ཁོ་དང་ང་ཚེ་ད་རེས་ལུ་ཏེ་ཕྱད་པའི་གི་སྐལ་བ་མེད་ཟེར། ཨིན་རུང་ཁྱོད་ཀྱིས་ཁོ་ལུ་དབང་དང་གདམས་ངག་འདི་ཚུ་བྱིན་ཞིནམ་ལས་ཏེ་ཉི་མ་ལྷོ་རོང་གི་ཕྱོགས་སུ་ལུ་བཏང་ཟེར། ཏེ་མ་འོངས་པ་ནང་ལུ་ཏེ་བོད་དབུས་གཙང་གི་ཚེ་ནང་ལུ་སངས་རྒྱས་ཀྱི་བསྟན་པ་རྣལ་མ་འདི་མི་འབྱུང་ཟེར། སངས་རྒྱས་ཀྱི་བསྟན་པ་རྣལ་མ་འདི་ཏེ་ལྷོ་རོང་གི་ཕྱོགས་སུ་ལུ་འབྱུང་ཟེར། ད་ཨ་ནི་གི་ཚེ་ནང་ལུ་ད་ང་ཡང་མར་ཐོན་འོང་། ཏེ་ཁོ་དང་ང་ཏེ་ལྷོ་རོང་གི་གཡུས་ཁ་ལུ་ཕྱད་གེ་ཟེར། ཏེ་དེ་སྦེ་ལུང་བསྟན་གནང་སྦེ་སྦེ་ད་ཨ་ནི་ལས་སྦེ་ཏེ་ང་བཅས་ར་རྟོགས་ལྡན་ཕ་ཇོ་འབྲུག་སྒོམ་ཞིག་པོ་གིས་ཆོས་རྗེ་འགྲོ་བའི་མགོན་པོ་གཙང་པ་རྒྱ་རས་སྐུ་དངོས་སྦེ་མཇལ་མ་ཚུགས་ལགས། མཇལ་མ་ཚུགས་ཏེ་སྦེ་དེ་སྦེ་ས་ཅིག་རུང་དེ་ལས་སངས་རྒྱས་དབོན་རས་དང་གཅིག་ཁར་མཇལ། སངས་རྒྱས་དབོན་རས་ལས་ཏེ་ང་བཅས་ར་དཔལ་ལྡན་འབྲུག་པ་བཀའ་བརྒྱུད་ཀྱི་གདམས་ངག་སྡོང་པོ་གསུམ་སྒྲིལ་ལ་སོགས་པ་ཏེ་ཆ་མཉམ་ཏེ་བུམ་པ་གང་བྱོའི་ཚུལ་དུ་བཞེས། སྒྲུབ་པ་ཉམས་ལེན་མཐར་ཕྱིན། རྟོགས་པ་མཐར་ཕྱིན། ཏེ་སངས་རྒྱས་དབོན་རས་ཀྱི་སྐུ་མདུན་ལུ་རྟོགས་པའི་གི་ཚད་འདི་ཚུ་ཕུལ་བ་ད་སངས་རྒྱས་དབོན་ཆེན་རས་པ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཐུགས་མཉེས། ད་ཨ་ནཱ་ལས་སྦེ་ད་ཁྱོད་ཏེ་ཧེ་མ་ང་གིས་ཁྱོད་ང་རྒྱལ་སྐྱེ་འོང་མནོ་སྟེ་གིས་མ་སླབ་ཨིན། ཁྱོད་ནཱ་མ་འོངམ་ཅིག་ལས་ཏེ་ཆོས་རྗེ་འགྲོ་བའི་མགོན་པོ་གཙང་པ་རྒྱ་རས་ཀྱིས་ལུང་བསྟན་ཨ་ནི་སྦེ་གནང་ཡི་ཟེར། ད་ཁྱོད་ནཱ་ལུ་སྡོད་ནི་མེད། ཏེ་ཉི་མ་ལྷོ་རོང་གི་ཕྱོགས་སུ་ལུ་སོང་ཟེར། ཏེ་ཡར་ལས་མར་ཏེ་ད་སངས་རྒྱས་དབོན་རས་ཀྱིས་ལུང་བསྟན་འབད་སྦེ་དེ་ལས་ཏེ་ང་བཅས་ར་རྟོགས་ལྡན་ཕ་ཇོ་འབྲུག་སྒོམ་ཞིག་པོ་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་བྱོན། དུས་རབས་13པའི་ནང་ལུ་ཏེ་ད་འབྲུག་པ་བཀའ་བརྒྱུད་ཀྱི་བསྟན་པའི་གི་གཞི་མ་ཐོག་མ་འདི་དེ་ལས་ཏེ་ཆོས་རྗེ་འགྲོ་བའི་མགོན་པོ་གཙང་པ་རྒྱ་རས་ཁོ་རའི་གི་ཞལ་ཆེམས་ལྟར་དུ་སྦེ་དེ་ལས་ཏེ་ནཱ་ལུ་དེ་གི་སྐབས་ལས་ར་ཏེ་བླ་མ་ལྷ་པ་དང་གནས་རྙིང་པ་འདི་ཚུ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཀྱི་ཏེ་ དར་ཞིང་རྒྱས་ཏེ་འདུག་ལགས། སྦྱིན་བདག་སློབ་མ་ག་ཅི་གི་ཐད་ལས་འབད་ས་ཅིག་རུང་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་ལུ་ཡང་ཏེ་ཐུགས་ཡ་ང་བ་དང་བག་ཚ་བ་མེད་པར་རྩ་བའི་བླ་མའི་གི་ཏེ་ད་ལུང་བསྟན་ཏེ་ད་སྤྱི་བོར་ཁུག་སྟེ་གིས་སྦེ་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་ལྷོ་རོང་གི་རྒྱལ་ཁབ་འདི་ནང་ལུ་བྱོན། བྲག་བཞི་ལ་སོགས་པ་ལུ་སྒྲུབ་པའི་གི་རྒྱལ་མཚན་བཙུགས། ལྷག་པར་དུ་ཏེ་རྟ་མགོ་རྡོ་གདན་ནང་ལུ་ཏེ་དེ་ནང་ལུ་བཞུགས་ཏེ་གིས་སྦེ་ཏེ་ང་བཅས་ར་མ་གཅིག་ལབ་ཀྱི་སྒྲོན་མའི་གི་ཏེ་ད་སྤྲུལ་པ་མཁའ་འགྲོ་བསོད་ནམས་དཔལ་སྒྲོན་ཏེ་བཙུན་མོ་གི་ཁབ་ཏུ་བཞེས། དེ་ནང་ལས་སྦེ་ཏེ་སྲས་འདི་ཚུ་འཁྲུངས། རིམ་པ་བཞིན་དུ་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ཏེ་བླ་མ་གདན་ས་བརྒྱུད་པའི་གི་ཏེ་ད་ལྷོ་འབྲུག་ཟེར་ཏེ་ད་ཐ་སྙད་དེ་སྦེ་བཞག་སྦེ་སྦེ་ཏེ་རྟོགས་ལྡན་ཕ་ཇོ་འབྲུག་སྒོམ་ཞིག་པོ་གིས་དེ་སྦེ་བཙུགས་གནང་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི། དེ་ལས་ཨ་ནི་གི་རྗེས་སུ་ལུ་ལོག་ཤུལ་ཤུལ་ཏེ་རྟོགས་ལྡན་ཕ་ཇོ་འབྲུག་སྒོམ་ཞིག་པོ་དགོངས་པ་རྫོགས། ཏེ་ཁོ་གི་ཡང་སྲིད་ཏེ་ཚེ་དབང་བསྟན་འཛིན་ཟེར་མི་འདི་ཨིན་མས་ལགས། ད་དེ་ལས་ག་ཅི་ལོ། ངག་དབང་བསྟན་འཛིན། ཚེ་དབང་བསྟན་འཛིན། ཏེ་དེ་ལས་ཚེ་དབང་བསྟན་འཛིན་འདི་ཏེ་ང་བཅས་ར་ཆོས་རྗེ་འབྲུག་པ་ཀུན་ལེགས་ཀྱི་སྲས་ངག་དབང་བསྟན་འཛིན་གྱི་སྲས་སྨོ་ཤིག་ལགས། ད་དེ་ལས་ག་ཅི་ལོ། ཆོས་རྗེ་འགྲོ་བའི་མགོན་པོ་གཙང་པ་རྒྱ་རས་འདི་ཏེ་དཔལ་འབྲུག་པ་རིན་པོ་ཆེ་ངག་དབང་རྣམ་རྒྱལ་གྱི་སྐུ་རུ་བཞེངས་ཏེ་གིས་སྦེ་ཏེ་དུས་རབས་17པའི་ནང་ལུ་ཏེ་ནཱ་ལུ་བྱོནམ་ད་ལུ་ཏེ་ཁོང་ཧེ་མ་གི་ལུང་བསྟན་ལྟར་དུ་སྦེ་ཏེ་ད་ཡབ་མེས་དེ་ནང་ལུ་གཅིག་ཁར་མཇལ་ཏེ་གིས་སྦེ་ ཏེ་ཕར་ཡར་རྒྱལ་སྲིད་འདི་སྤང་རེ་བཟང་པ་ཨིན་པས། ད་ཨ་ནི་ལས་ཏེ་ང་བཅས་ར་རྒྱལ་སྲས་བསྟན་འཛིན་རབ་རྒྱས་ཀྱི་ཡབ་ཨིན་ལགས། དཔལ་ལྡན་འབྲུག་པའི་གི་གདུང་ཨིན། ཁོ་ཡང་ཆོས་རྗེ་ཀུན་དགའ་ལེགས་པའི་གི་ཏེ་སྲས་ཀྱི་སྲས་ཨིན་མས་སྨོ་ཤིག་ལགས། ད་ཨ་ནི་ལས་སྦེ་ཏེ་ཁོ་གིས་རྟ་མགོ་གི་ཆོས་གཞི་དང་བཅས་པ་ཆ་མཉམ་ཏེ་དཔལ་འབྲུག་པ་རིན་པོ་ཆེ་གི་ཕྱག་ཏུ་ལུ་ཕུལ་ཏེ་གིས་སྦེ་ཨ་ནི་སྦེ་གི་སྐབས་དེ་ལུ་ཏེ་ད་ཡབ་སྲས་གཉིས་ཞལ་ཏེ་ད་ཧེ་མ་ ཆོས་རྗེ་འགྲོ་བའི་མགོན་པོ་གཙང་པ་རྒྱ་རས་ཀྱིས་ཏེ་མ་འོངས་པ་ནང་ལུ་ཕྱད་གེ་ཟེར་མི་གི་ལུང་བསྟན་ཏེ་དུས་ལུ་བབས་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་དེ་སྦེ་མཇལ་ནུག་ཟེར་ཞུ་ནི། ད་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་ཡང་ཏེ་ཆོས་རྗེ་འགྲོ་བའི་མགོན་པོ་གཙང་པ་རྒྱ་རས་ཀྱིས་ཧེ་མ་ལས་ར་ཏེ་དུས་གསུམ་སྒྲིབ་པ་མེད་པའི་གི་ཡེ་ཤེས་ཀྱི་སྤྱན་གྱིས་གཟིགས་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་ཁོ་ར་ཡང་ནཱ་ལུ་ཐོན་འོང་ཟེར། ཏེ་ད་རྟོགས་ལྡན་ཕ་ཇོ་ཡང་ནཱ་ལུ་གསུངས་ཟེར་སླབ། མ་འོངས་པ་ནང་ཕྱད་གེ་ཟེར་མི་ལུང་བསྟན་འདི་ལུ་གཞི་བཞགཔ་ད་ལུ་ཏེ་ད་ང་བཅས་ར་གི་ངག་དབང་རྣམ་རྒྱལ་འདི་ཏེ་ཆོས་རྗེ་འགྲོ་བའི་མགོན་པོ་གཙང་པ་རྒྱ་རས་ཀྱི་ཡང་སྲིད་ཨིནམ་འཁྲུལ་བ་མེད་ཟེར་ཞུ་ནི། ཏེ་གཙང་པ་རྒྱ་རས་ཀྱི་ཡང་སྲིད་ཨིནམ་འཁྲུལ་བ་མེད་པ་ཅིན་ཏེ་པདྨ་དཀར་པོ་གི་ཡང་སྲིད་ཨིནམ་འཁྲུལ་བ་འོང་དགོཔ་ཅིག་མིན་ནུག་ཟེར་མནོཝ་མས་ལགས། པདྨ་དཀར་པོ་ཡང་ཏེ་ད་གཙང་པ་རྒྱ་རས་ཀྱི་ཡང་སྲིད་ཨིན་པས། ཏེ་རྒྱུ་མཚན་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་ལུ་བལྟ་སྟེ་གི་སྦེ་དེ་སྦེ་ཟེར་ཞུ་རུང་ད་ཏེ་ང་བཅས་ར་སྐྱབས་མགོན་གོང་མ་ངག་དབང་རྣམ་རྒྱལ་འདི་ཀུན་མཁྱེན་པདྨ་དཀར་པོ་གི་ཡང་སྲིད་མེན་ཟེར་མི་འདི་ང་བཅས་ར་ཏེ་ནཱ་ལུ་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ཡོད་མི་གི་མི་འདི་ཚུ་གི་ཁ་ཐུག་ལས་དོགས་པ་སྤུ་རྩེ་ཙམ་ཅིག་ར་ཟ་དགོ་པའི་གི་དེམ་ག་ནི་ཡང་མིན་ནུག་ཟེར་མནོཝ་མས་ལགས། ཨིན་མས་ལགས། ཏེ་འདི་ཚུ་ཏེ་རྒྱུ་མཚན་ཨ་ཙི་ཙི་ཏེ་ཕར་བཤད་དེ་གི་འབད་བ་ཅིན་ང་བཅས་ཀྱི་སེམས་ལུ་ཏེ་ད་ངེས་ཤེས་རྙེད་སྟངས་ཀྱི་ཁྱད་པར་ཅིག་འདུག་པ་ལགས། དེ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་ང་ར་གི་སེམས་ཁ་ལུ་ཏེ་ད་ཚོར་སྣང་དེ་བཟུམ་སྦེ་ཏེ་ང་བཅས་ར་རྩ་བའི་བླ་མ་བཀའ་དྲིན་ཅན་འདི་ཚུ་གིས་ཏེ་གསུངས་གསུངས་མི་གི་ཞལ་རྒྱུན་ཏེ་འདི་ཚུ་གི་གཞི་བཞག་ཁོང་གིས་བརྩམས་བཞག་མི་གི་ ཏེ་ད་ང་བཅས་ར་དཔལ་འབྲུག་པ་རིན་པོ་ཆེ་གི་རྣམ་ཐར་ཆེ་ཆུང་དེ་བཟུམ་སྦེ་ལྷོ་ཕྱོགས་ནགས་མོའི་ལྗོངས་ཀྱི་ཆོས་འབྱུང་རྣ་བའི་རྒྱན། བློ་གསར་རྣ་བའི་རྒྱན། དེ་དང་ཅོག་ར་འཐདཔ་སྦེ་ར་ཏེ་ད་ང་བཅས་ར་གཞན་དང་གཞན་ཁ་ལས་ཕར་ཞབས་དྲུང་དག་སྣང་གི་ཆོས་སྐོར་ལེ་ཤ་ཅིག་ཡོད། དེ་ཚུ་ནང་ལུ་ཏེ་གསུངས་བཞག་མི་འདི་ཚུ་ཆ་མཉམ་ར་ཏེ་གུང་སྒྲིག་བཏབ་ད་ལུ་ཏེ་ད་དཔལ་འབྲུག་པ་རིན་པོ་ཆེ་ངག་དབང་རྣམ་རྒྱལ་ཟེར་མི་འདི་ཏེ་ད་རེས་ནངས་པ་གི་མི་གིས་སླབ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ཏེ་ཨ་ནི་དམག་དཔོན་ཅིག། དེ་བཟུམ་སྦེ་ཏེ་དགྲ་བཏུལ་ནི་གི་དོན་དག་ལུ་སྦེ་བྱོན་བྱོནམ་མེན་པར་ཧེ་མ་ལས་ཏེ་དུས་རབས་12པའི་གི་ནང་ལས་ཏེ་ཆོས་རྗེ་འགྲོ་བའི་མགོན་པོ་གཙང་པ་རྒྱ་རས་ཀྱིས་ཏེ་དུས་རབས་12ལས་13 14 15 16 ལོ་400དེ་ཅིག་གི་ཧེ་མ་ལས་ཆོས་རྗེ་འགྲོ་བའི་མགོན་པོ་གཙང་པ་རྒྱ་རས་ཀྱིས་ཕྱི་མཐའ་ལུ་གཟིགས་པའི་ཡེ་ཤེས་སྒྲིབ་པ་མེད་པའི་ཡེ་ཤེས་ཀྱིས་མངོན་སུམ་དུ་གཟིགས་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་མ་འོངས་པ་ནང་ལུ་ལྷོ་རོང་ནང་ལུ་ཏེ་སངས་རྒྱས་ཀྱི་བསྟན་པ་འབྱུང་ནི་དེ་ཆོས་སྲིད་གཉིས་ཀྱི་སྒོ་ནས་སྦེ་དེ་ལས་ཏེ་སངས་རྒྱས་ཀྱི་བསྟན་པ་འདི་ཚུ་ཁོ་ར་གིས་བཙུགས་ནི་སྦེ་ཐུགས་སྨོན་གནང་ཞལ་གྱིས་བཞེས་ཏེ་བཞག་སྟེ་གི་སྦེ་ལོ་400གི་ཤུལ་ཤུལ་ལུ་ཁོ་ར་སྐུ་མྱ་ངན་ལས་འདས་ཏེ་ ཏེ་ལོ་400གི་ཤུལ་ཤུལ་ལུ་ཏེ་ཁོ་ར་ནཱ་བྱོན། དུས་ཀྱི་ཕྲིན་ལས་ཀྱི་གྲོགས་སྦེ་ཏེ་ད་རྟོགས་ལྡན་ཕ་ཇོ་འབྲུག་སྒོམ་ཞིག་པོ་གི་ཡང་སྲིད་ཚེ་དབང་བསྟན་འཛིན་དང་དེ་བཟུམ་སྦེ་ང་བཅས་ར་དགེ་འདུན་འོབས་མཚོ་བླ་མ་སྡེ་སྲིད་དབུ་མཛད་འབྲུག་རབ་རྒྱས་ལ་སོགས་པ་གིས་ཏེ་དེ་སྦེ་ཕྱག་ཞུ་སྟེ་གི་སྦེ་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ཆོས་སྲིད་གཉིས་ཀྱི་བསྟན་པ་འདི་ཏེ་ཨ་ནི་སྦེ་བཙུགས་ནུག། ཏེ་དེ་ཚུ་ཡང་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཀྱི་ཤེས་དགོཔ་འདི་ཁག་ཆེ་ཟེར་མནོ་སྟེ་གི་སྦེ་ཏེ་ད་ཡང་བསྐྱར་ར་ཞུ་མི་འདི་ཨ་ནི་ཨིན་ལགས། བསྐྱར་ལས་ཞུ་ནི་དང་ཞུ་ནི་ཐག་མེད། ཏེ་ང་བཅས་ར་ད་རེས་ནངས་པ་ཏེ་བསྟན་འཛིན་གྱི་སྐྱེས་ཆེན་གཞོན་ནུ་འདི་ཚུ་གིས་གནམ་མེད་ས་མེད་མཁྱེན་དགོཔ་ཁག་ཆེ། དེ་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་ད་ཕྱོགས་གཅིག་ལུ་ཆགས་ཕྱོགས་གཅིག་ལུ་སྡང་སྟེ་གི་སྦེ་འགྱོ་བ་ཅིན་དེ་ཉེན་ཁ་ཡོད་ལགས། ཏེ་རང་ཕྱོགས་ལ་ཁྱོད་ཆགས་ཡོད་ཅིང་གཞན་ཕྱོགས་ལ་ཁྱོད་མི་དགའ་ན། སྙིང་རྗེ་ཞི་བར་མི་འགྱུར་ཏེ། མྱ་ངན་འདས་པ་ཡོང་མི་འགྲོ་ཟེར། ཏེ་དཔལ་མགོན་འཕགས་པ་ཀླུ་སྒྲུབ་ཀྱིས་གསུངས་དོ་བཟུམ་སྦེ་མས། ད་ཨ་ནི་སྦེ་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་རང་གི་ལྟ་ལ་ཆགས་དང་དེ་བཞིན་དུ། གཞན་གྱི་ལྟ་ལ་འཁྲུག་གང་རྟོག་པ་ཉིད། དེ་ཕྱིར་འདོད་ཆགས་ཁོང་ཁྲོ་རྣམ་བསལ་ཏེ། རྣམ་དཔྱོད་པ་ནི་མྱུར་དུ་གྲོལ་བར་འགྱུར་ཟེར། ཏེ་དཔལ་ལྡན་ཟླ་བ་གྲགས་པའི་ཞལ་སྔ་ལས་གསུངས་དོ་བཟུམ་སྦེ་ཏེ་ཨིན་རུང་རང་ཕྱོགས་ལུ་ཆགས་པའི་གི་ལོ་རྒྱུས་མེན་པར་ཞིནམ་རང་ཕྱོགས་ཀྱི་རྒྱུ་མཚན་འདི་ཡང་དག་པ་སྦེ་ཤེས་དགོཔ་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཀྱི་ཁག་ཆེ་ཟེར་ཞུ་ནི། རང་ཕྱོགས་ཀྱི་རྒྱུ་མཚན་འདི་ཡང་དག་པ་སྦེ་ཤེསཔ་ཅིག་རང་ཕྱོགས་ལུ་ཆགས་ཏེ་གི་སྦེ་གཞན་ཕྱོགས་ལུ་སྡང་དགོ་པའི་ལོ་རྒྱུས་ག་ནི་ཡང་མེད། ཏེ་ད་ང་བཅས་ར་འབྲུག་ཆེན་དཔག་བསམ་དབང་པོ་ལས་མར་སྦེ་འགོ་བཙུགས་མི་འདི་ཆོས་ལུགས་སྒྲུབ་པ་བཀའ་བརྒྱུད་གཙང་མ་ཨིན་ལགས། ང་བཅས་ར་ལྟ་སྒོམ་སྤྱོད་གསུམ་ཉམས་ལེན་ད་ཐ་ན་ལུ་ཆོ་ག་གི་ཕྱག་ལེན་འདོན་པ་ལས་འགོ་བཙུགས་ཏེ་གི་སྦེ་ག་ར་ཅོག་ར་འཐད་ཟེར་ཞུ་ནི། ད་ཨ་ནི་སྦེ་འབདཝ་ད་ལུ་ང་རའི་གི་སེམས་ཁར་འབད་བ་ཅིན་ད་ཨ་ནི་ལས་སྦེ་གདུལ་བྱ་ཁག་གཉིས་སྦེ་འགྱོཝ་ཨིན་མས་པ། བོད་ཀྱི་སྒྲུབ་པ་བཀའ་བརྒྱུད་པའི་གི་གདུལ་བྱ་ཅིག་དང་ཏེ་འབྲུག་ལུ་སྒྲུབ་པ་བཀའ་བརྒྱུད་པའི་གི་གདུལ་བྱ་ཅིག། ཏེ་ཨ་ནི་སྦེ་འོངམ་ད་ལུ་ཏེ་དེ་གཉིས་ཀྱི་ཆེད་དུ་ལུ་ཏེ་ཀུན་མཁྱེན་རིན་པོ་ཆེ་པདྨ་དཀར་པོ་གིས་ཟེར་མི་འདི་ཏེ་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་སྤྱན་རས་གཟིགས་མས། སྤྱན་རས་གཟིགས་ཀྱིས་ཏེ་འཇིག་རྟེན་གྱི་ཁམས་བྱེ་བ་ཕྲག་བརྒྱ་ནང་ལུ་སྤྲུལ་པ་བྱེ་བ་ཕྲག་བརྒྱ་སྟོན་ཚུགས་པའི་གི་ཏེ་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ཆེན་པོ་ཨིན་མས། ཏེ་དེ་ཨིནམ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་ཡར་བོད་ཀྱི་གདུལ་བྱ་དེ་དག་ཐམས་ཅད་རྗེས་སུ་བཟུང་ནིའི་ཆེད་དུ་ལུ་ཏེ་འབྲུག་ཆེན་དཔག་བསམ་དབང་པོ་གི་སྐུ་རུ་བཞེངས། ཡར་གྱི་ཏེ་གདན་ས་འདི་ཚུ་ཏེ་ད་སྐྱོང་། ཡར་གྱི་རྗེས་འཇུག་སློབ་མ་འདི་ཚུ་རྗེས་སུ་འཛིན། དེ་བཟུམ་སྦེ་ངག་དབང་རྣམ་རྒྱལ་ཁོ་ར་ཏེ་ད་ཀུན་མཁྱེན་རིན་པོ་ཆེ་ཁོ་ར་གིས་ཞལ་གྱིས་བཞེས་པ་མ་ཚད་ལྷག་པར་དུ་ཏེ་ཆོས་རྗེ་འགྲོ་བའི་མགོན་པོ་གཙང་པ་རྒྱ་རས་ཀྱི་སྐབས་ལས་ཞལ་གྱིས་བཞེས་ལུང་བསྟན། མ་འོངས་པ་ན་ཁོ་ར་ནཱ་བྱོན་ནི་ཟེར་ཞུ་མི་གསུངས་མི་གི་ལུང་བསྟན་འདི་བསླུ་བ་མེད་པ་དེ་གུ་གཞི་བཞག་སྟེ་གི་སྦེ་ནཱ་ལུ་བྱོན། ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་ལྷོ་རོང་མུན་པའི་གི་གླིང་འདི་ནང་ལུ་ཏེ་ཆོས་སྲིད་གཉིས་ཀྱི་བསྟན་པ་དུས་གཅིག་ཏུ་ཏེ་སྤར་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་ང་བཅས་ར་ལྷོ་ཁྲིམས་མེད་ལུ་ཁྲིམས། རྫ་ལུང་མེད་ལུ་ལུང་བཙུགས་ཏེ་གི་སྦེ་དེ་སྦེ་མཛད་པའི་གི་ལོ་རྒྱུས་འདི་ཚུ་གི་གཞི་བཞག་བཞག་པ་ཅིན་དེ་ལས་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཅིག་ང་བཅས་ར་བར་ན་དེ་སྦེ་ཏེ་འཁྲུག་དགོ་པའི་མིན་འདུག་ལགས། དེ་ལས་ཏེ་རང་ཕྱོགས་དང་གཞན་ཕྱོགས་ཕྱེ་སྟེ་གི་གནམ་མེད་ས་མེད་འབད་དགོ་མིན་འདུག། དེ་ཚུ་ཡང་ཏེ་ང་བཅས་བསྟན་འཛིན་གྱི་སྐྱེས་ཆེན་གཞོན་ནུ་འདི་ཚུ་གི་ཁག་ཆེ། ད་རེས་ནངས་པ་དེའི་ནང་དེ་ཉིད་ལས་ང་བཅས་ར་ཏེ་ད་འབྲུག་ཆེན་རིན་པོ་ཆེ་གི་ཞབས་ས་ལས་ཀྱི་ཏེ་ད་སློབ་མ་ལེ་ཤ་ཅིག་ང་བཅས་ཀྱི་འབྲུག་ལུ་འོང་། ནཱ་ལུ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཀྱི་ཆོས་ཀྱི་འབྲེལ་བ་མཛད། ཏེ་ག་ཅི་གི་ཐད་ལས་འབད་ས་ཅིག་རུང་གནམ་མེད་ས་མེད་ཀྱི་ཏེ་མཐུན་ལམ་ཡོད་པའི་གི་ཁ་ཐུག་ཚུ་ལུ་ད་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་ལུ་ཐུགས་རྗེ་གནང་དགོ་ཟེར་ཞུ་ནི།